Shvngbe kaq svng pà mvrà deni taq lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv̄l wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq mè í yà ngì we Saint Martha ò lvpat mvshv̄l svng taq lúnshìlv́m í longe. Saint Martha nø Mary Magdalene nvng Lazarus ò angnv̄m mè í nø Jerusalem wamà shvnvng Bethany myuq taq v̄l yà ngì we gø íe. Vkàngpè Yesu nø angnøngnv̄m kaq gvzà shóngshì we í angmaq v̄l we shvrà svng zaqleq ku vmè boq yà ngì we gø íe. Tiqni rvtø̀ taq Martha nø angmaq chø̀m taq tuq ráì we zaqleq rì dvpvt ámaqlv́m dvgø̄ò we rvtø̀ Yesu Kristu shvnvng rūng nø kà dvmv̀n we angnv̄m mè kaq svng nøt mvgv̀r nøt zv́ngshìe wae. Martha nø dvzøm bv̀nlì luq nø nøt shuk lú ngì rvt Yesu yv́ng di nø yadø wae. Vkàngpè a, vnvm mè í nø ngà wawa dvzømshì dèzv́r we svng mènøtnà ma, ngà svng dvbvnglv́m èv̄la ngà a lòe. Vkàngpèí vtà nò nø, Marthae, Marthae, nà nø bv̀nlì mvme luq rvt góng dègìshì nø shv̀mná mègv̀re. Iwe zǿmdv̀ng lòng nø tiq pv̀n wa v̄le. Mari nø welòng rvcv̄ngshì bǿì, welòng nø ang yv́ng kèní lúalv́m mø̀í a lòe. Wa nø Luka lèga 10 tut, 40 ciq kèní 41 ciq taq vrū yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Lazarus zā nø Yesu vrá tiqkvt weyv́ng svng di we dang, Yohan lèga 11 tut, 1 ciq kèní 44 ciq taq gø. Wekvt Mari nvng angnv̄m mè Martha v̄l we Betani rvwá taq Lazarus tǿò we tiq pè zàe. Mari nø Vkàngpè svng ngórdō ciqí vdø̄ rò nø ang hí svng ang vgō nií chøqáò mè íe. Zā pè Lazarus nø angnv̄m pè íe. Wervt nø angnv̄m mè nií Yesu yv́ng svng vsvng dvzá rò nø, Vkàngpè a, èyà ngò, nà èshóngshì pè Lazarus nø zàe a lòe. Iwe Yesuí tá bǿà kvt zā we yalòng nø shìlv́m høq nø mø̀í, Gvray angcè pè ngór dvgùng nvng Gvray ngór dvgùng nø welòng taqkèní shvring lúnlv́m dvpvt lè íe a lòe. Yesu nø Martha nvng angnv̄m mèò Lazarus kaq shóngshìe. Lazarus zā we tá bǿà nìgø Yesu nø wedøni weyv́ngø vní ni shì ni v̄le. Wemèpvng angí koqcv́nrì nvng Yuda móng svng vrá tiqkvt dìe a lòe. Koqcv́nrìí ang svng, Rabi á, Yuda vsvng rìí nà svng cáyaq ni lú ngí wvplv́m èwàá mì we, nà nø vrá tiqkvt weyv́ng svng dilv́m èwà ma a lòe. Yesuí vtà nò nø tiqni taq 12 nàrì v̄l we mø̀í ma. Vsvng nø vyá ngí tvrà di nìnø rvgaq vgá lòng taqkèní yv́ngshì rvt ang màtøpshìvm inìgø yaqdv ngí tvrà di gǿ nø ang taq vgá lòng mà v̄l rvt nø ang vtøp mvmè a lòe. Yadv́ng pv̀n shø̀ nò dá ngí angmaq svng vrá angí nøngmaq shóngshàì pè Lazarus yøpmè. Ngàí ang svng dvshatlv́m pvt døngè a lòe. Wervt koqcv́nrìí ang svng, Vkàngpè a, ang nø yøp we í nìnø tv́n ang wa vshat longe a lòe. Yesuí nø Lazarus shì we svng shø̀ nò we angmaqí nø ang wà yøp dø yøp we svng wa lá nòe. Wervt nø Yesuí angmaq svng dèdè chapdap dvtáò nø, Lazarus nø shìá mì, ngà weyv́ngø màvlvp lòng nø namaq kv́mnøt té lúnlv́m dvpvt í rvt nø ngà dvbònge. Akvt ang yv́ng svng dìì a lòe. Wekvt Didimu tǿò pè Tomaí koqcv́nrì svng, ang nvng tiqdø shí nang svng nøngmaq gø dìì a lòe. Yesu tuqá mì kvt lóngdø̀ng dvgv̀m vdòngø Lazarus kǿ mò we nø vbì ni íá mì we svng a ngí shá bǿà. Betani rvwá nø Yerusalem kèní tvne vní ming dv́ngte wa vrúmè. Yuda vsvng mvme nø angnv̄m pè rvtnø Marta nvng Mari svng nøt shvlø̀mlv́m dvpvt dì dárì. Yesu dì ráì we svng Martaí tá bǿà kvt ang búngá mì nø Yesu nvng vtōá mà. Mari nø chø̀mø rúngdv̀ng wàe. Wekvt Martaí Yesu nvng, Vkàngpè a, nà yayv́ng èv̄lvp pà í nìnø vnv̄m pè nø mvshì ni we íe. Iwe Gvray kaq nàí kapà èrø nò nìnø wepà Gvrayí nà svng kvt ínìgø èzi daq we ngàí shá ngòe a lòe. Yesuí ang svng nvnv̄m pè nø vrá zùn longe a lòe. Martaí ang svng tìcì lv̀ngdø̀m zùn long ni taq ang vrá zùn long we nø ngàí shá ngòe a lòe. Yesuí ang svng zùn long nvng gønchaq nø ngà íngàe. Ngà kaq kv́m gǿ nø shì nìgø wedøni zùn longe. Vrá zúnshì nø ngà kaq kv́m we kagǿ gø kadvgvp gø mvshìvm yalong svng èkvm ma a lòe. Martaí ang svng í íe, Vkàngpè àng, nà nø rvgaq tø̀m svng èdì daqì pè Gvray angcè Kristu we pèní èí we svng ngà kv́m bǿngà a lòe. Yadø shø̀n dá ngí vtv́ngá mì nø angnv̄m mè Mari svng mvyø̀ ní gø nø svra pè yayv́ng vl nø nà svng ègòe a lòe. Marií yakà tā bǿà kvt ang tiqshaqí búng nø ang yv́ng svng dìá mì. Yesu nø rvwá vdòng svng shini mvgòng dø Mataí ang svng vtuaq nà yv́ngø v́ldv̀ng wàe. Wedvgvp chø̀mø vl nø ang svng nøt shvlù mò we Yuda vsvng rìí Mari nø tiqdvshaqí búng nø dìá mì we svng yv̀ng bǿà kvt ang nø dvgv̀m yv́ngø ngølv̄m dìá mì lá nò nø ang mèpvng zà nòe. Yesu vl yv́ng Mari tuq ráì nø ang svng yv̀ng bǿà kvt ang hí yv́ngø kúngkupshì sórí ang svng, Vkàngpè àng, nà yayv́ngø èv̄lvp pà í nìnø vnv̄m pè nø mvshì ni we íe a lòe. Ang ngø we nvng angó dì ráì we Yuda vsvng rì gø ngø we svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang nøt vdòngø mvgø̀r nø nøt dvshà sórí ang svng namaqí kayv́ngø èhùlvpshà ma a lòe. Angmaqí, Vkàngpè àng, so yv̀ngá mì a lòe. Wekvt Yesu gø ngø̀e. Wervtnø Yuda vsvng rì nø èyv̀ngnøng angí ang svng kadvngshì shòng dá rà wàe. Iwe angmaq tiqmaqí nø nemàn pè svng vne dvgá rò we yapèí nø Lazaru svng gø la mvshì dø wá lú nò we mø̀í ma wàe. Vrá Yesu nø nøt vdòngø mvgø̀r sórí dvgv̀m svng tuq ráì. Dvgv̀m nø lóngdø̀ng í nø lóngkø̀m í wa mòe. Yesuí lóngkø̀m gø̀m èlunøng a lòe. Shìá mì pè angnv̄m mè Mataí nø ang svng, Vkàngpè àng, ang shìá mì we vbì ni í ráì, vkvt nø dá ngāvp ni a lòe. Yesuí ang svng, nà èkv́m nìnø Gvray ngór dvgùng nàí èyv̀ng lú ngòe. Wvng nø nà svng màvl bǿngà ma a lòe. Wekvt angmaqí lónggø̀m lù bǿà. Yesu nø ang vne muqlàng kaq dvjaq sórí, Vpè àng, nàí ngà kà ètá ngv̄ng bǿngà rvt nà svng oqà. Kadvgvp gø nàí ngà kà ètá ngv̄ng we svng ngà nø sháshø̀ng we, nàí ngà dèzv́r dakngà we svng gùrgùr rip we luksukrì angmaq kv́mlv́m rvtnø ngà yadø shø̀n we íe wàe. Angí kà yarì shø̀n bǿà dá ngí, Sirwa vkiq nø Lazaru àng èléshì long a lòe. Wekvt shìá mì pè Lazaru nø nv̀ng muq laq tuní hí wūr vdøpshìshaq ang mv́r daqø paqziq ní vzvpshaq léshì lú ngì. Yesuí angmaq svng èpǿnànøng nø ang svng shèlànøng a lòe wa nø vrū yà ngà we svng gø yv́ng lúnshìe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.